So, joto no phaing kaham, aini channel no joto no khakchangma yaphuh ou. So, joto pal rao, tini ni video ni topic khe chung alada topic ong nai, specially kaham no ong nai hingma chung nang baoh ye. Hing khe tini chung video ni bkhaoh no thannglai na, asuh kau gbang salai ya mani. Tre keha kau channel wo tang tong si ya khe channel wo subscribe khe bell icon no press khe di ni. Ang bodei khe tre buskang wo video upload khe hing khe nang joto no le skang bai songma bo no phai di chung salai na video ni topic to ye. Video ni topic khe online no rang brekhe income khe nai no o tong ye. Tini yo to chung si ou je lockdown situation asuh khe no hamya. Jang jang samung mai ya chung, je khema pho no mai ya, ano no ma tongpai ou, time chini nosto ong ye tong ou, chung maha khe mi ya, maha samung mai ya, chung kunu income kroi, kma kroi. Khe but ang tini bo video ni bsing nang no sakhnari nai, chung online bai brekhe income khe nai, free yo. Free yo no ma khe nai, hing khe abo ni bo ye tma ma khe nai hing khe, nini thing yo just Android phone tong khe no ong ou, Android phone bai no, nini sasaoh ni Android phone bai no chung online bai khe chung income khe nai. Hing khe nung bo samung no sasaoh thaih ye khe ha hing khe 10 to 20,000 per month, hing khe abo ni slái pho gbang chung ro earn khe mai ou. So, hing di friends, chung nailai nai, abo brekhe khe nai, ang mobile screen record wo nang no phnuh nai, abo ni process, kma tma khe nai nang nai, hing khe nang nai ye tong di paithaohmo jora, akhe nang msi ya hing khe comment box wo comment khe sa di. Phai di hing khe chung nailai na abo process brekhe. So, phai di hing khe friends, chung nailai nai abo process, online yo chung brekhe rang income khe nai 10 to 20,000, hing khe abo ni slái pho gbang per month wo chung brekhe income khe nai no achouh ye. So, poila wo khe no abo ni bo ye keha application download ma khe nai, ang link description no ri ri nai, nang abo ni through wo pho download khe mai ou. Hing khe je description dei lai ya hing khe bo Play Store dei pho chung thanngmai ou. Khe poila wo Play Store wo hah di, Play Store wo hahpaimo ni pore khe, Play Store wo hahpaimo ni pore khe nang search khe di, search box wo MALL Mall91 hing ye, hing khe Mall91 search khe di, nai di bo. Aro click khe di, aro click khe hing khe nang bo no install khe la di, aini already install, tano bo open hing phai tong ou, nang khe ro install khe la di. Khe bangma brouh le bo si khna Mall91 tma, hing khe ro brekhe income khe nai, bo ni process si khna, hing khe je si ya rao bo ye sa ni chungmo khe Mall91 khe keha e-commerce site se, khe bo pure Indian e-commerce site means je chung Flipkart, Amazon rao use khe ou joto si ou. Khe abo dei khe no bo pho keha e-commerce site, arphuh no Flipkart, Amazon rao khe chung si ou, bo khe Indian ya hing ye, kintu bo Mall91 khe pure Indian e-commerce site, bo khe chung no income khe nai mani opportunity ri ou. Khe nang bo apps no download khe la di, ang buskang wo process sa nai, brekhe brekhe khe nai, registration khe nai, registration khe phaimo ni pore khe ro tma khe nai, tma khe khe chung ro chini 10 to 20,000 chung per month income khe mai nai. So hing khe friends rao, nang download khe phaimo ni pore khe, install khe phaimo ni pore khe open khe di bo apps no. Apps no open khe phaimo ni pore khe nini buskang wo bodei khe interface open ong nai. Open ong phaimo ni pore khe ro wo nang click khe di, ro click khe hing khe language choose khe nai English, je nang ni comfortable ongmo. Next wo khe next process khe ro wo your mobile number hing khe nini mobile number ri yo nai. None of the above hing khe already joining paimo khe, bodei khe already registration bo apps wo khe paimo khe bodei khe number ka nai. Hing khe je registration ong paimo abo bai le khe pho tre le ong ya, new number bai ma khe nai. Hing khe bodei khe option phai ya hing khe to kokroi number ni option. Hing khe jodi se bodei khe phai khe, ro tola ni none of the above wo click khe di. Ro click khe paimo ni pore khe, sorry, ro click khe paimo ni pore khe nang phone number ri mai ou. Hing khe nai di friends, bodei khe nung phone number ripaimo ni pore khe, bodei khe phone number ripai khe bodei khe tre keha option phainai ro wo tola wo refer code hing ye. Nai di ro wo refer code hing ye. Nang bo aini refer code bai pho ang screen wo ri ri nai refer code, are khe description wo pho ri ri nai. Nang aboro nai ye copy khe ye paste khe la mai ou. Hing khe nang bo refer code no nai ye, ro refer code khe di, ro refer code ripaimo ni pore khe nini mobile number wo keha OTP thanai, message, one time password, abo no ri di ro. Ripaimo ni pore khe nang ro next wo click khe nai. Next wo click khe paimo ni pore khe nang registration complete. Registration khe paimo ni pore khe next wo click khe hing khe bodei khe open ong nai. Hing khe nai di friends, code pho phai tha, hing khe login pho no ong tha ang automatically no. Hing khe friends, nang pho bodei khe keha interface open ong ye thanai, nai di ro chung tang je samo Flipkart, Amazon dei khe chung keha shopping portal hing ye samo. Nai di, ro chung product pho no paimai ou, je nung order khe ni chumo, ro nai ye paimai ou. Hing khe buskang wo sanai ang tre, ro wo kma khe nai, kma khe khe chung ro income increase ba income generate khe nai. Khe friends rao nai di, poila wo khe nung bo hahpaimo ni pore khe, jang bodei khe phaipaimo ni pore, ro side wo click khe di, side click khe paimo ni pore khe, ro wo nai di keha edit profile. Edit profile wo click khe di, hing khe nang ni je mmung tongmo, nickname, hing khe ro nini full name, title ri di, nini date of birth, ro je tongmo, male, female ri le di, pin code, hing khe city khe Agartala select khe di, hing khe ro unemployed ri nai, student ri nai, nini je nung rinchumo rimai ou. Abo ni pore khe save khe la di, hing khe nung ro sahka wo picture ri ni hing khe bo rimai ou. So, asuh no nini registration clear, registration ongpaimo ni pore wo khe, nai di, tepla home wo click khe ye, hing khe ro gbangma option tong ou nai di. Hing khe friends, taoh chung main option, main no thanglai si na, brekhe khe chung income mai nai. So friends, nai di ro, sorry. Hing khe nang ro nuhmai ou friends ro, nai di ro, aini wallet wo 21 rupees point 49 taoh wo aini ro tong ou. Hing khe ang pho no ro bisi baluh ya kho. Hing khe nai di ro aini monthly income 62 rupees tong ou. Hing khe friends, nai di chung bo brekhe mai nai. Hing khe poila wo nai di, ang nang no keha photo chart bai khe phnuh nai, abo chart no nang sa follow khe di, abo chart bai khe chung brekhe income, bini income chart sa chung sa nailai na. Hing khe nai di friends rao, chung ro income chart wo sa follow khe lai na, brekhe income increase ong nai per month, lifetime no ong nai. Hing khe nai di, bo khe chung no ro wo 15 level jora income ri ou. Khe nai di ro chung ro no 15 level jora, jang levels 15 jora tong ou. Hing khe abo chung brekhe income ong nai. Hing khe nai di friends rao, poila first level wo chung nailai nai, first level wo se chung khra khe, nang follow khe di. First level wo chung suppose invite khe nai, pas jona no chung invite khe ha. Nini five member no chung ro invite ba chung just phone wo install khe ri ha bo no. Khe bo no pho same process sa khnari ha. Bodei yo chung bodei khe income khe mai ou. Hing khe bung pho no registration khe ha, registration khe pho no khe nini, bo nini downline no phai thanai. Hing khe bodei khe chung nung poila level wo five member nung ri ha hing khe, bung per member wo chung 5 rupees khe mai ou. Per member. Hing khe ro nung tre pho ri mai ou. Five member ni por unlimited se nung joining khe ri mai ou. Arpho ang five member bai nai ha hing khe chini income bsa jora chung ro mai, abo no chung nailai nai. Hing khe nung five member ri khe nai di nini monthly income 25 rupees ong thanai. Khe poila wo le chung small income khe no nuh nai, phai di chung buskang wo nailai nai, brekhe bo big income wo souh. Hing khe nung to five member no join khe ra, hing khe bo five member rao pho nini samung le pai ha. First level no nini samung, tele maha bo samung kroi. Five member rao nung five member no ripaimo ni pore khe nai di, hing khe abo five member rao pho, je nini downline ni five member rao pho, brang pho no tre five five khe ri nai. Hing khe chung si ou five five dot 25. Hing khe nini downline no, second downline no automatic 25 phai thanai. Khe no ro nai di, 25 chung nuh ou second level wo 25 member kanai. Hing khe, jing khe second level wo nini income khe 2.5 rupees per member chung mai nai. Khe nini aro wo monthly income ong thanai 62 rupees per month. Hing khe next nailai phi nai, hing khe abo 25, je second downline ni 25, brang pho no same five no invite khe ha, five no registration khe ha. Hing khe aro nini team ongphi thanai 125 member. Automatic nini third downline no, third level wo automatic nini 125 team phai ye thanai. Hing khe 125 phai hing khe aro ni khe nini income phainai 1.25 rupees per member. Hing khe nini aro nini income phainai 156 per month. Hing khe next level thanglai phi nai, level number 4. Hing khe abo 125, je 125 member. Bang pho no same five, five member no joining khe ri nai. Khe nini aro team phainai 625 member. Hing khe bo 625 member rao ni thing yo nung mai nai 1 rupees khe. Every member ni thing yo nung 1 rupees khe mai nai. Arpho no nung to abo to joining ma khe ri, nini downline rao se samung khe ou. Nini to just first downline no se nini samung. Hing khe nung level 4 wo khe 625, 1 rupees every member mai nai. Hing khe nini aro per month income phainai 625. Hing khe next level nailai phi nai, number 5 wo. Hing khe abo 625 member rao pho, brang pho same five member no joining khe ri nai. Five member no ri khe aro nini team phainai 3125 member. Automatically nini asuh team phai tha. Khe abo 3125 ni nung, every member ni mainai 0.75 rupees per member. Hing khe nini aro wo monthly income phainai, nang nuh khna number 5 wo 2343 rupees per month. Hing khe tre keha nang confuse ong tong khna, bo level ni maipai khe mai ya ong thanai hing ye, bo per month no, lifetime no, every level ni no nung alada alada income mai nai. Pah level ni no different different nung mai nai. Hing khe same chung direct salai mani direct chung simple chung nai hing khe number, level number 9, 10 rao chung nai hing khe nai di. Level number 9, 10 nini bsa team phai, hing khe jang bsa income phai chung nuhmai ou, jang nai di. Khe asuh khe no chung income khe mai ou ro wo. Lifetime no mainai per month no. Nung sudu nini je poila wo je nini first level no pas jona, abo no se khrah khe nung bo process no sakhnari di. Hing khe I hope ang nang no bchi khna hing ye asa khe ou. Bchi ya khe bo khna nang comment box wo comment khe di. Je nang doubt tongmo. Hing khe chung 15 level jora chung nai hing khe ro wo asuh bo je amount nuhmo, basuh jora chung ro increase khe mai ou. Khe chung ro income khe mai ou, per month no mai thanai, per month no nini team joto suh bangnai asuh no nini income pho tor ye thanai, per month no mai thanai. So I hope ang bchi khna hingma chung ou. Khe abo apps no open khe khe, hing khe nai di ro aini team je tongmo ang phnuh nai. Nai di hing khe friends, ang pho ro bisi balo ya kho joining khemo. Hing khe nai di aini five member tong ou poila wo. Hing khe je ang direct joining khe rimo. Hing khe abo five member rao pho, brang pho sa rilai ha, hing khe second downline no aini noi jona tong ou. Hing khe third level wo 11, hing khe fourth number wo one. Khe bo dei khe team increase ong thanng ou automatic. Hing khe aini samung le just poila wo se. Just bo poila wo joining khe rima se. But baki le bo nini team rao se samung khe ye thanai. Hing khe nai di. Hing khe aini to total 26 member tong ou. Hing khe tre tongmo no 27. Tre tongmo no arpho inactive ongpai tham. So, hing khe tre keha kau khe, ro wo keha income la ni hing khe active tong ni nai. Active le brekhe, nai di bo dei khe aini jang active member, hing khe aini no nai di ro inactive member se bisi bang tha. Borao thing to ang income mai se ma, hing khe brang inactive, mane bo apps no use khe ya ba open pho no khe ya. Hing khe everyday nung phuaing waiha, sarui waiha, bo apps no just 1 second, 2 second ni bo pho open khe di. Abo khe nung active hing ye rao yag nai. Khe nini downline rao pho same process sa yag nai. Khe active jodi se tong yang sing hing khe nung ro ni income mai ya ong nai. So clear ong khna hingma chung ou. Hing khe tre keha khe chung ro withdrawal rao le bekhe khe phi nai, ang abo nang no next video wo sa ye khnari nai. So ang bchi hai no ma chung ou, bchi yamo khe comment box wo comment khe di. Hing khe asuh no. So I hope ang nang no bchi khna hingma chung ou, bo video ni bsing di je ang sa khnarimo. Bchi ya tong sing hing khe comment box wo comment khe sa di, ang tre keha video snam ye ri nai. Hing khe next video wo ang bo ni payment proof pho nang no ri nai. Brekhe withdrawal khe nai, brekhe mtui mtui wo chung rang la yag nai, brekhe la yag nai, ang next video wo sa khnari nai. Hing khe tini jora wo asuh no. Hing khe channel wo tang tong sing khe channel wo subscribe khe ye bell icon no pho sing ti di, ang next video upload khe hing khe nang joto no khlai skang mai somo panda wo. Hing khe joto no khakchang.